بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبكم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. العارض الثاني الأخطار وإرادتها ووجودها، وإنما كفايتها بالتفويض، فعليك بتفويض الأمر كله إلى الله. ذلك لأمرين، أحدها طمأنينة القلب في الحال، فإن الأمور إذا كان خطرة مبهمة لا يدرى صلاحها من فسادها، تكون بها مضطرب القلب هائم النفس. لا تدري تقع في صلاح أو فساد. فإذا فوضت الأمر كله إلى الله تعالى علمت أنك لا تقع إلا في صلاح وخير، وتكون آمنا من الخطر والآفة والمخالفة. مطمئن القلب بالحال. Dhâbu nèka nerrangngaghi Imam Ghazali, masalah orèng sampon èproses bi' Pangèran. Sè ghi' bukka' atèna ka jhâlân sè bhendher. Ghânèka kendala, macem-macem kendala nèka. Atèna parkara sè èkobâtèrè dâteng ka abâ', mang-mang sabhârâng dâteng ka abâ'. Lha neng nèka. Mon sombong bâreng ngamènè, mon sè bâdâ ghuru, mè' kodhu konèk kita kèra man-kamman, ta' dhuli ta' bârâs, mè'. Posang, jhân. Jadi, mon ta' terproses, ta' ngartè katerrangan nèka. Kadhâbuna Ghazali. Khusus ka orèng sè ghi' buru èbukka' atèna ka jhâlân sè bhendher. Tor panas biyasa, posang neng-enneng. Ibâli di masjid, di jaran, suruh nyerra'aghi ka Allah Ta'ala. Masra'aghi. Lè jaran masra'aghi, duwâ' macem jhân. Nomor sèttong, atè jhâ' aghuli. Maka la dâ' remma jhâ' aghuli. Tapè sè ta' aghuli dâ' remma, jhâ' abâ' ta' nyaman. Nèka, dhâddhi, Pak, kènè' rèpot-rèpot nyemma' ka Pangèran. Rèpot-rèpot, sabâb kobâtèr sè bâdâ. Abâ' ta' nyaman. Tako' sala, tako' tèbâ ka sala. Jadi, sabâb lagi total ka Allah Ta'ala. Lè hasèlla masra'aghi nèka. Abâ' senneng, Mas. وكان شيخنا رحمه الله يقول في مجالسه كثيرا: دع التدبير إلى من خلقك تسترح، وقد أنشد في ذلك. Dhâddhi, ghuruna Imam Ghazali nèka wasiat. Kasantrè sè mola. Ya Allah. Yâ, pokokna jhâ' nya'-bânnya' mikir-mikir. Artèna jhâ' ngator dhibi' dhâng sabhârâng, pasra'aghi bhâi ka Allah Ta'ala, malè ta' posang odi'. Mon sabhârâng sè èrancang, malè ta' tekka kan ta' nyaman. Isi tu sebab pasra'aghi. Ghuruna Imam Ghazali ini sè Abu Bakar Al-Warraq. Di antara Imam Haramain, di antara guru. Di sabhârâna Imam Ghazali ini kaki lem-alem, punya banyak sè nyusul hektar. Jadi, Imam Haramain ini ke bârâ' Mekkah, lambâ' morong Mekkah, Masjidil Haram. Ghi' ongghuwân ghuruna Imam Ghazali nèka. Ongghuwân ka Allah Ta'ala. Ta' bâgâ. Dhâddhi santrè ta' bâgâ kèya kan sanèka. Mangalir karo napa sè bâdâ è ghuru, ka santrè mangalir. Ta' rèpot mon sanèka. Tapè sè mangalir pon bâdâ sambungan karohaniyan. Mon tadâ' sambungan, kèra mangalir, ngalir di kamu. Kan parlo maca Fatihah sambungan, jhâ' kajhi sampè' 100 kalè, jhâ' kajhi. Malè bâdâ sambungan, malè mangalir. Dhâbuna ghuruna Imam Ghazali, إن من كان ليس يدري أفي المحبوب نفع له أو المكروه، لحري بأن يفوض ما بعد ما يعجز عنه إلى الذي يكفيه. الإله البر الذي هو بالرأفة أحنى من أمه وأبيه. Dhâddhi, bhârâng sè èkacintaè abâ' bellun tanto manfaat, otabâ sè ta' èkasennengngè abâ' bellun tanto ta' manfaat. Dhâddhi, maka simpulan ghi' masra'aghi bhâi ka Allah Ta'ala. Pon masra'aghi ka Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sè nyokobhi ka sanèka. Dhâddhi, anta'na ghi' maos حسبنا الله ونعم الوكيل, ghâ' jempa sèket. Matoro' abâ', matoro' kalowarga, matoro' paparèng Allah Ta'ala. Ka Allah Ta'ala ya bisa ètepèpaghi pon. Malè ollè pameliharaan. Nèka parlo pamasra'an ka Allah Ta'ala. Paparèng Allah Ta'ala bânnya'. Tamaso' abâ' nèka, kalowarga, ana' poto paparèngnga Pangèran. Dhunnya paparèngnga Pangèran. Èparlo èpasra'aghi ka Allah Ta'ala. Malè ollè pameliharaan khusus dâri Allah Ta'ala. Mon ta' masra'aghi sala. Hasèl pamasra'an ghi' la dhunnyana barokah usaha nèka. Dhâddhi, hasèl masra'aghi nèka hasèl kabhâghusân è dâlem sè manusia ghâdhuwi. Nèka hasèl pamasra'an. Sabâb sadhâjâ parkara nèka èsamarraghi dâri Allah Ta'ala. Akhèr abâ' kan èsamarraghi. Dhâddhi, masra'aghi, Bu. Hasèl masra'aghi nèka èpabhâghus dâri Allah Ta'ala. Bânnya' ta' sadar. Jhâ' masra'aghi nèka palèng parlo. Ini jhâ' ghânjhâ. Ini sehari semalam minim empa' sèket ghi' حسبنا الله ونعم الوكيل. Jhâ' ghânjhâ. Ojhuna ghi' malè rejhekkèna kaamanan, ya Allah Ta'ala. ولقد حكي أن بعض العباد كان يسأل الله تعالى أن يريه إبليس، فقيل له: سل العافية، فأبى إلا ذلك. وقال تعالى، فلما رآه العابد قصده بالضرب، فقال إبليس: لولا أنك تسمع الصادق لأهلكتك وعاقبتك، فاغتر بقوله، فقال في نفسه: إن عمري بعيد طويل، فأعمل ما أريد ثم أتوب، فوقع في الفسق، wa taqa'a khailaka. Fa bi hadha ma yunabbi'uka ala dhil hukmi fi wajhika wal lajaj fi matlubika wa yuhadhdhiruka tulal amal, fa innahu al-afatul azimah. Dhâddhi bâdâ orèng ahli ibadah nyo'on ka Allah Ta'ala. Nyo'on nganalè Iblis. Nyo'on nganalè ka sètan. Dhâddhi pas èdhâbuwi, orèng sè dhâbu, "Ella, jhâ' nyo'on nganalè ka Iblis bhâi. Nyo'on bârâs bhâi." Bâkto ta' ghellem maksa nyo'on nganalè. Akhèrra la maksa-maksa ghânna', èpapeddhâng ongghu Iblis. Ènganalè. Mokola ka Iblis, usaha. Nganalè ka Iblis, èpokola. Dhâddhi mon oca'na Iblis. Bân nèko dhiyâ 100 taon oca'na Iblis. Dhâddhi katèpo kalabân oca'na Iblis, pas alako. Akhèrra pas calaka' ghi'. Katèpo ka oca'na Iblis, cokocok. Dhâddhi Gus Bagus bânnè-bânnè nèka jhâ' sokos ka Allah Ta'ala, kan bânnè-bânnè èso nyo'on nganalè Iblis. Nah, nyo'on perlindungan marè. Ka Iblis nèka tadâ' parènta nganalè, tadâ' parènta merrangè, tadâ' parènta ngancam Iblis. Dhâddhi ma' èparènta nyo'on perlindungan ka Iblis nèka sètan. Salanjhângnga nyo'on perlindungan. Fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Dhâddhi sè arosa ka abâ', bânnya'-bânnya' ghulungan ngangen ka abâ'. Bânnya' ghuru rancangan. Mereka ini apa. Terus bagusnya merintahaghi, pasra'aghi, Mas. Bi sampèyan mon masra'aghi ka Allah Ta'ala, masra'aghi penuh, Allah Ta'ala abri sè lebbi bhâghus. Kamma contona, "Wa ufawwidhu amri ilallah, innallaha bashirun bil ibad." Jadi, nyerra'aghi total ka Allah Ta'ala. Hasèlla nyerra'aghi total. "Fa waqahullahu sayyi'ati ma makaru, wa haqa bi ali fir'auna su'al adzab." Jadi, èamanaghi bi' Allah Ta'ala dâri saghâlâ-ghâlâna. Hasèlla nyerra'aghi. Hasèl panyerra'an ghellâ' Allah Ta'ala nyiksa kabhi. Zaman Fir'aun karo gejolak besar. Jadi Allah Ta'ala nyiksa kabhi. Turunin sèksaan. Wa haqa bi ali Fir'aun su'al adzab. Bân nurunnaghi sèksa Allah Ta'ala dâ' ka kalowargana Fir'aun, dâ' ka jhubâ' sèksaan. Hasèl pamasra'an ghellâ'. Dhâddhi, hasèl pamasra'an ghellâ' ta' korang, ta' lebbi pas sanèka. Dhâddhi, pamasra'aghi kan sanèka. Conto, tong la sampèyan èganggu, coba. Misalnya orèng sè dâ'-endâ'ân kan palèng anu, ta' bisa nyo'onnaghi bhâghus ka sè ganggu, saompama. Masra'aghi bhâi, jhâ' ro'-noro'. Anapa, ma' èsoro masra'aghi? Mon nyo'onnaghi jhubâ' ka sè ganggu ka sampèyan, tako' bânnya'an jhubâ' sè so'on. Kan ètèmbhâk bâghi neng akhèrat. Dimènè masra'aghi, mon bisa, so'onnaghi. Rèng ta' bisa nyo'onnaghi bhâghus, masra'aghi bhâi. Marè mon sanèka. Bânnya' hasèl pamasra'an Nabi Ibrahim alaihissalam sè èobbhâr bi' Namrud, masra'aghi ka Allah Ta'ala. Ghustè Nabi sè perrang Badar, masra'aghi ka Allah Ta'ala. Dhâddhi, puas hasèl pamasra'an. Kamma bhâghus nyo'on bân masra'aghi. Sè lebbi bhâghus masra'aghi tèmbhâng nyo'on. Ma' sanèka. Ètong kalè sampèyan anḍi' parlo, entar ka ghâdhâna. Bhuto berrâ', bhuto ghulâ sakintal. Iyâ, marè ghânèka kan kakorangan kodhu sè mènta polè. Mon masra'aghi kan sobung sè kakorang. Sobung sè katinggalan masra'aghi. Coma ka napso aghâ' korang poko' mon masra'aghi, kan sanèka. Polana bânnè sè kabhuto abâ' sè pènta. Sanyatana masra'aghi nè sobung parkara sè kakorang. Sadhâjâ èpennoè bi' Allah Ta'ala. Dhâddhi masra'aghi nè jhâ' sampè' èdinggal, è ḍâlem saarè samalem terros masra'aghi ka Allah Ta'ala. Maos hasbunallahu wa ni'mal wakil nèka penting nèka. Sadhâjâ manossa kan bânnya' kapentingan oḍi' neng alam dhunnya, bânnè ghun urusan dhunnya malolo, masalah tèngka, rong sabhârâng kaparlowan sè maso' ka manossa. Lè samponna masra'aghi, Allah Ta'ala pastè mamarè. Mon manossa ta' iyâ mamarè. Èngghu ka napso kan ta' cocok masra'aghi. Sanyatana masra'aghi, sobung sè parkara sè kakorang. Jhâ' bâmbu kènè masra'aghi ka Allah Ta'ala. Kasimpolna masra'aghi nè ta' ngambuwâghi parkara sè bâḍâ. Ngambuwâghi syafa'at bân pertolongan. Sè ngambuwâghi. Bhâghus mon sanèka. Mon ngambuwâghi sè bâḍâ, dhusa malolo kènè bân arè. Kalèro malolo ka Allah Ta'ala. Iyâ, sè bânnya' orèng kan ngambuwâghi parkara sè bâḍâ. Wa in qulta Allahu a'lam, Rabbi, faj'al mujtama'a